Ni bula vinaka ragone, qo tale na noda katokatoni me baleta tiko na ibe vakaviti. Au kila ni oni sa sarava oti na neirau veitalanoa kei na marama ni Serua, o Tau Joana Monalagi. Ia nikua eda na raica mada yani na vanua e tekivutaki sara ga mai kina na kena tali e dua na ibe. Ni bula vinaka sara na gone ni vakatikotiko mai Viti ena 14 na yasana, vaka tale ga kina na yanuyanu totoka o Rotuma. Na noda ulutaga ni veitalanoa nikua eda na liu sara tiko ga kina, kina kena tavi mai na voivoi, ko na kau ko e tekivu mai kina na kena tali na voivoi, eda na raica na veigaunisala cava eso era dau vakayagataka na buda se o ira na tinada ena nodra vakarau talia e dua na ibe. Na kena tavi mai na voivoi, na kena soni, vakasaqari, vakasigani, na kena cibini, toci, vaka sara ga kina na kena laki tali na ibe, meda raica ni sa laki vakula tale ga. Qo na vu ni voivoi, so beka vei kemuni ni sa qai raica beka vakadua, e vata qo na kena irairai na voivoi, eda raica tale toka ga na yasana ruarua, na batina ruarua, e vakavotona. Ko qo na kena imatai sara ga ya, da raica qo na mawi qo, na vu ni voivoi, kei na yasana imatau da raica kina na marama qo sa laki tavitavi. Ya na yacana vakaviti, na kena laki tavi mai na voivoi. Qo na kena laki musu mai na drau ni voivoi me mai tali kina na ibe. Na kena sa kau mai na voivoi sa qai soni, koya na votona, koya da raica e liu. Dua na cakacaka levu qo ragone, da raica qo, nodra dabe tiko e vica na marama, mera sonia, se mera kauta laivi na voto ni voivoi. Na gauna sa kau laivi kina na voto ni voivoi ragone, sa na qai saqa. Sa qai saqa na voivoi, oti ya na kena saqa, sa na qai vakasigani. Sa na oti na kena vakasigani, sa na mamaca, sa na qai buki. Me vaka da raica toka qo ena yaloyalo. Ni gauna sa buki oti kina, sa na qai gadrevi me cibini. Ia, ni se bera ni caka na cibini voivoi, koya da raica toka qo ena yasana imatau, ena gadrevi me sagai na voivoi me malumu, me vaka eratou cakava tiko qo na marama ena yasana imawi, me vaka me vakatautauvatataki. Vakatautauvatataki na drau ni voivoi me na kena irairai ni a se buki tu. Qo na wawalui, qo na kena sa cibini oti mai na voivoi, sa na qai gadrevi me caka na wawalui, me vakadodonutaki na drau ni voivoi, me rawa ni se bera ni toci na voivoi. Na qo na kena raica na ligana qo na marama, e dabe toka qo, e taura toka beka o koya e dua na qa ni kuku, so na vanua era vakayagataka na bitu, qo me sei kina na voivoi, me vakatau sara ga na mata ni ibe ena vakarau tali. Da qai raica qo na rua na kalawa qo, na kena mawi, na kena sa tali sara ga na ibe, ena yasana matau, ena kena sa vakayacori na vavakula. Da qai raica na tali ibe ragone, ena yasana mawi, ena so na gauna era cakacaka vata se ra solesolevaki na marama me ra talia e dua na ibe levu, era dabe vakalevulevu me ra talia e dua na ibe, ena yasana matau, eda raica e dua na marama qo e dabe duadua toka ena nona talia, se na kena sa qai lawaci mai na ibe qo. Au nuitaka ena noda veitalanoa qo ragone, eda rawa ni kila vinaka kina na veigaunisala eso era dau vakayagataka na marama tinada kei na buda ena kena laki tavi mai na voivoi me yacova sara na kena tali kei na vavakula. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo mai. Ni qai tovolea mo ni rai tale ga ena noqu YouTube channel, mo ni rai tale kina eso tale na noqu veivideo eso au na dau vakaraitaka tiko yani vei kemuni me da vuli kece kina. Vakavinavinaka vei iratou na lewe ni timi ena kena vakayacori na edita ni video oqo, na vakadidike kei na kena maketetaki na kalasi mai vei iratou na lewe ni vuvale na Vunidilo. Vinaka vakalevu, oqo na nomuni qasenivuli o Dr Tarisi Vunidilo. Vinaka vakalevu sara na vakaro.